শুরু অর। আল্লাহ তাআলা হযরতে আদম আলাইহিস সালামরে বানানোর ফরে সমস্ত ফেরেশতারে আল্লাহ তাআলা আদেশ গরের যে, ও আঁর ফেরেশতা, তোঁয়ারা বিয়াগ্গুনে আঁর আদমরে সিজদা গরো, আঁর আদমরে সিজদা গরো। সমস্ত ফেরেশতা অকলে সিজদা গইজ্জে, তবে শয়তান সিজদা ন গরে। শয়তানে যেত্তে সিজদা ন গরে, আল্লাহ তাআলা প্রশ্ন গরের, ও শয়তান, তুই আঁর আদেশ ন মানিলি দে কিল্লাই? শয়তানে কর যে, أنا خير منه, আঁই তো ওই মেডির বানাইয়্যে মানুষত্তুন উত্তম। আঁই কি ইবাত্তুন নরমাল না? আঁর মান তো তার তুন বেশি। خلقتني من نار وخلقته من طين। আঁরে বানাইয়্যন যন خلقتني من نار, আঁরে বানাইয়্যন যন আগুন দিয়েরে, আর বনি আদমর, আদমরে বানাইয়্যন যন মেডি দিয়েরে। মেডির স্বভাব নিচির মিক্কে থাকন, আর আগুনর স্বভাব উঅর মিক্কে যন, আঁই কেনে আদমরে সিজদা গইজ্জুম? হিংসার কারণে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন, হিংসার ফর দিয়েরে শয়তান ইবা আল্লাহর বড় নৈকট্যবান মখলুক আছিল। আল্লাহর এ হতা অমান্য গরনর কারণে তারে চির মলউন, অভিশপ্ত হিসেবে আল্লাহ পাক নির্ধারিত গরি দিয়্যে। হযরতে মুসা আলাইহিস সালামর জমানাত শয়তান মুসা আলাইহিস সালামর হাছে গেইয়্যে, ও মুসা কালিমুল্লাহ, আঁর তো মনে চার যে আঁই একটু তওবা ইস্তেগফার গইত্তাম, আল্লাহরে একটু হ, আঁই হন কাম গরলি তওবা গরিত ফাইজ্জুম, আঁই আবার আল্লাহর প্রিয় অইত ফাইজ্জুম। হযরতে মুসা আলাইহিস সালাম আল্লাহর কাছে আবদার গইজ্জে, ইয়া বারি তাআলা, ইয়ান সব থেকে বড় সুখবর, শয়তান যুদি ইমানদার অই গিয়ে যায়, দুনিয়ার মানুষ বিয়াগ্গুন ইমানদার অই যাইবোগই। আজিয়া নামাজ ন ফড়ে যে শয়তানর ফাঁদত ফড়িয়েরে, গিবত গরে যে শয়তানর ধোঁকাত ফড়িয়েরে, হিংসা গরে যে মানুষ শয়তানর ধোঁকাত ফড়িয়েরে। মুসা আলাইহিস সালামে কয় যে, যুদি শয়তান ইমানদার অই গিয়ে যায়, তইলে সমস্ত মানুষ ইমানদার অই যাইবোগই। এই হতা হঅনর ফরে আল্লাহ তাআলা মুসারে হয় যে, ও আঁর মুসা, তুঁই যাইয়েরে ইবলিসরে হ, যে ইবলিসে আসমানত আঁর আদমরে সিজদা ন গরে, ওই ইবলিসরে হ, ইবলিস যাই যেন আঁর আদমর কবর বারাই সিজদা গরে, আঁর আদমর কবর বারাই সিজদা গইল্লে আঁই তার অতীতর গুনা বিয়াগ্গিন মাফ গরি দিয়ুম। হযরতে মুসা আলাইহিস সালাম খুশি অই গেল। ইবলিসর তওবাগান হতই না সহজ তওবা, আঁরার তওবা তো বহু কঠিন। 1 নম্বর গুনা ছাড়ি দন ফড়িবো, 2 নম্বর গুনা ইয়ানত অপমানিত অন ফড়িবো, 3 নম্বর মৃত্যু ফইজ্জন্ত গুনা ইয়ান ন গইজ্জুম বুলি আল্লাহর লয় ওয়াদা গরন ফড়িবো। কিন্তু ইবলিসর তওবাগান কতই না সুন্দর, শুধু আদমর কবর বারে সিজদা গইল্লে তার তওবা কবুল অই যাইবোগই। হযরতে মুসা আলাইহিস সালাম ইবলিসরে ডাকি কর, ও ইবলিস, আল্লাহ তাআলার পক্ষর তুন তোঁয়ারে অফার দিয়্যে, তোঁয়ারে সুযোগ দিয়্যে, তুঁই যুদি তওবা গরিবার লাই মনে চায়, তুঁই এই কামগান গরো, আল্লাহ তাআলা তোঁর তওবারে কবুল গরিবো। ইবলিসে হদে, আঁরে কি কাম গইত্তো হইয়্যে দে? হদে, অমুক জাগাত আদম আলাইহিস সালামর কবর আছে, তোঁয়ারে হইয়্যে দে আদম আলাইহিস সালামর কবররে সামনে রাখিয়েরে উগ্গো সিজদা গরিবার লাই। ইবলিস হাঁসি দিয়্যে, আঁই যেই আদমরে সরাসরি দেখিয়েরে সিজদা ন গরি, এই আদম আজিয়ে মেডি ভিতর ঢুকি গেইয়্যে দে লক্ষ লক্ষ বছর আগে, মেডিত কি আদম আছে নাকি নাই ইয়ান তো আঁই কইত ন ফারি। যেই আদমরে আঁই সরাসরি সিজদা ন গরি, এই আদমর কবর বারাই আঁই হনদিন সিজদা গরিত ন ফাইজ্জুম। তইলে চঅন, আসমানর সর্বপ্রথম গুনা যিয়ান তৈয়র অইয়্যে, ইয়ান হিংসা দ্বারাই। আল্লাহ তাআলা, ঘটনা লম্বা, আঁই সহজ সংক্ষেপ গরি হইর। হযরতে আদম আলাইহিস সালাম দুনিয়াত আইয়নর ফরে আদম এবং হাওয়ার মাঝখানত্তুন জোড়া জোড়া ফোয়া জন্ম অইতো, জোঁইক্যে ফোয়া জন্ম অইতো। জোঁইক্যে ফোয়া।